Yang diaplikasikan oleh seluruh warga SMA Negeri 4 Unggulan Kota Pagar Alam dengan membawakan kain jumputan Besemah dan juga membawa miniatur kawe atau kopi sebagai hasil khas dari Kota Pagar Alam. Ayo motor. Yang baru saja berulang tahun kemarin sore, ya. Kena nanti di kawan-kawan. Au, nari, nari putih kawel. Dapat icek nak tadi. Sukses ya. Alhamdulillah. Ini lah rombongan KI, Kak. Ini lah rombongan KI. Saya numpang. Ini lah. Ibu, Kay lagi lah sini. Nah, sini, Kay. Hah? Dia. Payah. Payah dia. Oh, yang mana dia, dia payah kalau. Oke. Semangat, semangat. Kalau lagi sampai. Nak minum. Alap nah kaya kamu. Au, itu. Bukan gitu. Au. Yeay. Pesantren, pesantren. Oh, alah. Biar kita sini. Nah, lepas kakinya. Nah, ibu-ibu. Baru deh tadi baru. Takut ya. Bye bye. Minimalis na rodi. Nyadi mega. Bekong malah apa? Cok kali, ah. Ucok. Foto dek, aku moto dek, kecek dikit. Foto nah. Foto. Linda dia. Linda dia. Dep. Nyadi ke. Abang. Betul lah. Betul lah. Tongkat. Putri. Lama salah buat kau. Contoh. Macam kami bae nyari. Jangan jadi. Ada apa? Ini terus SMP rumah Julia ini. Ikut dia Julia. Ikut apa dia? Oi, anu, iya. Julia. Jajon. Ini untuk duit. Yuk, yuk. Apa tuh, Lok? Ayam. Oi, Cing. Kami balik. Ayo. Aku kan dikacangin, dikacangin. Udah. Hai, gimana kamu, Mister Kel? Hai. Pemadam kebakaran. Hah? Pemadam kebakaran ini, ini. Nah, ini barongsai dah. Seharusnya memang siang ini atau pagi. Biar naik senang, tambah semangat ya. Ibu, sumbangannya, Ibu. Betul, Kak. Halo. Oke. Kita manggrek, udah mengkelendak. Sebanyak mana? Balik aja kita. Oh, ini aja, Bang. Boleh, boleh lagi. Ngambil motor dah. Lupa lagi kalau tak masuk. Sampai macam tadi. Sayanglah. Nah, ini seru dah. Ini seru meriam. Ini, oke. Ayo Profesor Muhammad. Nusa Indah, kelurahan, ai, Kampung Nusa Indah aja kita namanya. Bukan nama instansi. Maaf ya, awak susah. Welcome sa biawak tu, ele. Mana kuenyo? Sari! Sari! Mana kuenyo? Aduh. Ngikut Mbak Nini kena. Ini Mbak Nini tadi. Semprot wincar mesin.